Bëło to za nëch czasów, czej jesz Abramów Tóna dorôstôł kòniowi do ògòna. Tóna béł dosc rãdnym, le kąsk bówkòwatim knôpã. Tatk jegò, stôri Abram, ùrządzył gò do gbùrka Plewczi za pastùrka. Plewka miôł swój môlk w nôtëszi malinczi wsë Gdini, dëcht przë drodze, co no jã dzys nazywają Swiãtojańską. Jegò pòla sã cygnãłë jaż do samégò mòrzégò. Na tëch piôseczkach pòd Kamianną Górą pasywôł nasz Tóna stôrą, zmiartą knagã i czile òprzałëch òwieczk Plewczi. Knaga rëcziwa reno i wieczór, bò bëła wiedno głodnô. Mia długą sëszchelã, a òbie stronë kôłduna przëbôcziwałë stôrą riwã. Plewka béł chłopã pòkrocznym, ale gbùrził niewiele lepi jak nasz dzysészi gbùr z maturą. Miôł kąsk drina, ale i bëlnégò gripsa do nowactwa. Czej jegò knadze sã nie chcało ti sëchi kòzëchnë pòd Kamianną Górą żgrzéc, jachôł so do Pùcka i kùpił zeloné òkùlôrë. Wsadzył je knadze na slépie i rzekł: „Terô le żgrzë”. Knaga pò prôwdze nôprzód żarła kòzëchnã, ale robiła sã corôz to ùmiarcészô i le wiedno bëcza. Gwësnégò dnia przëszedł do ni stôri Abram. „Czëj le, czë ta twòja knaga tak wiedno rëczi? Të ji wierã nie dajesz żgrzéc”. „Jô bë miôł taczi knadze dawac żgrzéc? Za co? Za tã ùpartnotã? Czej òna sã tak ùpiérô, tej jô téż. Kò jô doch nie jem lëchszi òd ti knadżi. Niech dô nôprzód mléka, jak jinszé karwë, tej jô ji dóm żgrzéc”. „Kò dôj le klãpie dobri harnë, mòże sã pòprawi w mlékù”. „Ò të diôbła! Jô so móm mòckò ùdbóné nie dac knadze rëchli żgrzéc, jaż dô mléka. Òbôczimë, chto z nas dłëżi wëtrzimô, jô czë ta knaga”. Mùczë, mùczë, jak ta rëba, mdze ùpiarti jak Kaszëba. I so bierze na łeb harnã. Dôwôj mléczka, dóm cë harnã. Dôwôj harnã, dóm cë mléczka. Ò to dzys jesz jidze sprzéczka. Chcemë le so zażëc. Och.